Ka wahiri? Sonia. Sonia? Suazo. Sonia Suazo. Itiyu lun wayanuhan luagu árabu, árabu dilu, ladüga árabu giñe ligía to. Tenu anwati lati chai. Ida lan tayumaduni liwan Garifuna. Ida lan lamufuru katei tau ladüga, ne wawa dimurei hénrengu, nuagu nálügüdahan hawagu mabawa, úa le katei gadanti guentó, ka lafunugu katei, suseti guentó. Bumi dimurei, nitu. Ai, buiti amidi. Sí, que abe lenga hermano, niebie ni chai, wendagia nuadigime. Una madre sola. Tengo, ya soy tercera edad, es tercera edad. Entonces, sí, según narihin lun, wagía bui le lídanbei, abi lídanbei edad le nánibei. Awanragua preocupar luagu me buga, awin wa wagübürigu wa. Máhigidua lun gayabei lan wadeirubalan luéi, sino que wéibugiñe lidan buga le, lídanbei hóudaha wagübürigu woun. Mégubadua luagu risi wamá lídangiñe, pero gida lumutua lídangiñe sagü emegeruni. Sefu lumutiwa lídangiñe. Porque nuguya labu sun nabugaadina lan, bueno, pero nadegimegi nagilimu. I lagamoun nun kamá hamuga le, anhein ñübüin wagía lun descuidarbadua lan luéi wamúa, keigubeiga hamuga dan le wóunwegun. Anihein dan, seríwiti gürigia, anihein, bueno, ñüdün giñeti lubaragiñe, lau estou ni kei hamoun irumu le nungubei oura le, porque ñübüin namulenu ñüdün guaüga, ñein nagübürigu, bueno, ha wabaragiñeti ñüdün guaüga. Bueno, pero ñein fulasu le nubei nuadigimarida, saminaü le belubei nun, lufulasun buga túguchi núguchu. Lidan hamaba le masaminarun hamá buga wawagun, halía hamoun funa nudin ábunagua sun to nadü to gayaanu bun ábuna, porque bunatina gañi, bunatina fagudia, sun tuyeigi fagudia, bueno, bunatina guchu, bueno, yami, wahü, bueno, súngu le gayaalibei nábununi, buna numuti. Anihein ligía, salitu súngubei, anihein, masalitu kei ítara le lan giñe, mosu giñe wafarenhan. Bueno, porque luagu wéihini liahüñü wáhabu, múara lan ítara le sun katei buagu. Anhein maseinsu nan negu, idanu basa uguñe nan hamuga, pero kei funa tigía sun lan le lunbei nadügüni lau nafiñen. Lubá le sin Bungiu ni katañadun. Danti le lachülün aban oura, lidan menos acordar nan, deihana, deihanani seinsu. Aha, deihanani seinsu. Hou nuguya. Hou nuguya. Ma dan le wabunun mama gubei hama woungua wasamina. Mosu giñe wasaminarun gayarabei lan giñe compartir wamá hama wábirigu, keigubei hadüga buga wagübürigu. Anheinti oura le, hénrenguhali lun compartir wamá. Átiri dan lúmagiñe buhan lan óudigimarida múa, nitiña, átiri dan lúmagiñe buhan lan óudigimarida múa, átiri bisaanigu baweiragüdün lídangiñe múa, dan bódimeti múa, lau, bunatibu gumanana, bunatibu sun tuyeigi, kada to leigin Garifuna. Si lubügü liabei, lúmagiñegubei buga nagumeserun lun nachudun nan, lúmagiñe buga nanügübei 9 irumu anaha tan nanügüchu árabu. Bueno, pero lúmagiñeti nungua nan, 40 años. 40 años oura le. Lúmagiñe buga 40 años ligía, sagü irumu gacharina. Sagü irumu gacharina. Átiri bichari luagu yun? Aban, biama, ürüwa? Lun hamuga wayanuhan hamuga luagu hamuga libe hamuga árabu. Lóuguati hawaguni lun wéinamubei lan wachari. Le parcela le lunbei wadügüni, le gayara wabéi lun wadigimariduni. Anihein, bueno, media manzana. Media manzana, pero ahorita tengo una manzana. Ok. Una manzana, nuadigimeidin aban manzana, pero lun hamuti giñe lamisu hounua. Kati bábunubei dan sun manzana le, sun luyeri o bunagutimati weiti gain? Gáintima, fagudi ya. Tuma burí nuha burí yami, wahü, guchu, bueno, niñein giñe burí, nuña giñe magu burí ñein. Así. Ligía wabunagubei. Ligía wabunagubei. Ladüga buga nuguya, aban generación le bawinwan mutu le, awe bawinwan de cuento. Ladüga hitu wagina tuma buga núguchu. Wodi bayafa lun lawan anüga gain. Ídan meme wéiyaasu le wanügüba wagudaha wamurei, wanügüba fáluma, wanügüba sun le lunti gayara lan, asta watu laganagua wanügüba. I ligíaba lawinwanbei kei funa. I mémegi lawahini aban katei le buga hátuadi gürigia ha láfuna buga wéi lan, sacrificio uti giñe Bungiu, átuadi houn, maweinti buga sandi kei le au guentó, bálügüda aban gürigia. Aban yahü hamuga lun wayanuhan bián wein yumu tau, ani sun le sandi tuagu, imudi giñe wa buguya, susi numuti mibe lan sandi buagu, oni en. Yabei barengei, yabei barengei ladügagüti le, aweñegua lan, ora le ha laganbedagua sun katei, ladüga le, gíbeli lagana wéigi. Gíbeli lagana wéigi, ánheinti wagübürigu, míbeligiati bo sagu lagana héigi wagübürigu. Lo que es que tídangiñe meme bo gañé hadügüba wagübürigu dumari. Hadügüba wagübürigu dumari. Bunagu hamuti buga nihahati, ñein harihinbu nibuiséi wasaanigu kulantu, anhein wagía, lúmagiñe weba ni, niñaü, bueno, basein, aha, orégano. Basein, orégano, sun le, bueno, liabin le lunti lábunabei nasiñu layu, ligía buga labu fuefu, fuefu. Ligía buga hayusu wagübürigu, ánheinti gue le, anihan bu nege lisanu bua hama wagübürigu dumari. Dumari bua li, lisanu bui hama wagübürigu, ánheinti ora le, namulen, sun luye líchugu lidoun, i ligía meme, mahi meme na isemeni, ei ma peoru, wayabiñe lun wagadeiruni ligíabei wátuadi. Waiti mate ya. Átuadi. Aha. Átuadi. Wagadeiruni ligíabei wátuadi. Wéihali house gürigia, mebi hagürigia lun gayarabei lan tátügün nugurusu lun tadügün hamuga fuesigu, fuesigu. Anihanbei, ságubei katei máhaña lun, máhaña lun, luéidigiñe sun katei lun lídanhali lan. Le fábrica, aha, lun agügü hamali lun hayusuni, agügü hamali lun hayusuni, porque wagübürigu buagu nati wuri. Amu ligíabei liseme lumoun le ora le. Ítagua unagili, lidan aban dan ya Limún, dan hasi du susu nege halía ubaña animalu ha gañé. Tariñaga núguchun hebuga ya dübügati, núguchun nugati mañali. Ladüga lagumesa híbaha giñe, au, híbaha giñe hari. Hari, sí. Hebuga lun heigini le lube haguni heigi ha. Aha, ítara. Anhein guentó úaña susu. Úaña susu, bale madeihei halía ubaña lan. Susu, susu kei amban de dunuru. Añu dunuru. Buirauti. Lagibeti giñe bia ti houn ladüga ligía le héyegubei giñe lúmagiñe Plagü ibagiñe, lúmagiñe Bahamaru giñe, lúmagiñe San Juan, Corozali, you know, Tornabé, sun bifulosu le héyegubei ti. Entonces, giñe na luéi no tuma wáguchu, bagi giñe odume dagi múa, kei le áubei, tágüri de musu guasu ya, wadeiñoun, lunti wayanuhan bua luagu katei le. Ida leti barihini ibagari hau iséri nibureiti guentó, ñein híbi iduti meigo, aban sandi guentó, sun mutu meigo, sun mutu meigo. Kaba modi mue benga woun, wagía le meigabaña, hama wagía le giñe yábaña, burí áüdü, lugía lan hamuga kei funa duoma. Lubügü liña, namulen, gíbeti, líchugu gíbeti lanügü. Ya, wadigimeidiña múa iséri wasaanigu. Bueno, casi mawadigimeidiña hamba. Pero ladüga le, laye lafuridun irahü, ladügüni irahü la sexto grado. Mébugaha, anigi lun ubugu, ánheinti ora le, adüga lumuti linefu lagradu irahü, ñǘdünha ligía ubugu lun ladügün carrera. Bueno, pero anihein tituláwati, ati sacrificio hani agübürigu lun hasagaruni irahü le. Tituláwati irahü le, saga lumutu lan título, aiha luadigime madeiti wadagimanu. Madeiti wadagimanu. Entonces, hati wasaani, dan ñǘraügüti hagía, lóuguati gunfuranda hamani wabagari lugundun le añagarun. Pero mama giñe, óuda wamuti giñe latatiha houn, pero lárigiñeti hahoudin lun uburugu, le saminaü le ebelubei houn, lárigiñe lame bo ha heresi dunu hatítulu, bueno, hadaira lan wadagimanu lidan le hagaragu ñahoun, ñǘdüntiña wama árabu, pero buséntiña lun ya hamuga houchu lidan le hafurendeibei. Bueno, ñéingiñeti, añahein saragu burí wéiyeigu. Añahein ñein saragu Garinagu, subuseti burí houn. Le burí hóudahabei burí amu ya wéiyeigu woun ñahoun. Pero ni ñein casi madeitiñu hamoun funa hawadigimari, madeitiñu hawadigimari. Aniñahati, porque nuagu aba nayanuhan. Nuaban nisaani, mama giñe bei hamuga gundaana lun tídinba lan. Pero ehe tugiñe giñe tuagu woun, añaha giñe tisaanigu, mosu giñe touchu, lun gayarabei lan giñe me tasagaruni irahüñü ha. Ya guaügü, kei bei masagatubaña lan hamuga. Masagatubaña. Entonces, si danti giñe le bidin, leti narihubei ñein, dan le bidin yagiñe, lun bígiruni le yabei, mama te lun abandonar bani. Lun beibuga éiyagua bungua, lun éiyagua bungua. Beiba giñe lun gayarabei lan badügüba lan katei buiti dan le badeiruni murusun loungounga ligía. Mama lun bidin adüga wuribati lagaya, le ñeinhin lubéi bidin éiyagua bungua, porque bidin nege éiyagua bungua. Así que va usted, va por un propósito. Entonces, si lau bati isiu lagaya, nasiñu, lun gayarabei lan, mama chabani búhabu ñein. Lun gayarabei lan buídubei lan, beibuga lau lisu. Ayumuragua ba tun Bungiu lun tídiragunibu, anihán lan bisaminabei lun badügüni buougua. Añeti, bígiraali buadigimari, beibuga. Ñeinñein hamuti murusun hamuga, damichiraü hamuga, porque bígiraali buadigimari, beibuga. Pero ánheinti ha hamuga, ibidiñebei houn, halagiñeba lan hamuga hasagagua houngua, heibuga. Entonces, nuguyati, aba nayumuragun lun Bungiu, bueno, lun buidu lan lidin houn sun waduheñu ha ñüdünbaña éiyagua houngua, pero ha hamuti haganbei murusun wadagimanu, ya ati hamuti giñe danti me le basubudiruni de que danme lan lachülürün aban ora lun siñá lan bun, aniha lan murusun lunti latokobu lídangiñe wadagimanu. Pero ni tegü wadagimanu ya libari baba. Fui bumuti sun bere ñein, dan lachülürün aban ora, buga hama. Aya hatiñu motiu lun bachugegu, lun gayarabei lan habuguni. Sin beresibirun ni kata. Anhein hamuti buadigimari le, subuseti bun, danme lan le siñá lan bun, beresibiruba lan, aunque lun me badei, aunque murusun katei bungua bugügu, bueno, mosu beti giñe lun hamuga gayarabei lan hamuga gan wamá hamuga mucho cuidado lau liabei. Pero anihán údini le namulen, ehe baya guen le, maganbutina buga saragu violencia luagu ubouagu. Anhein ora le tiña núguchu, adüga buguya, madüga, badeiruni le lunbei badeiruni lidan, ligía burí lagidarún houn ibagari. Abuha hamuga ora le, badügüñein bumada. Ibidiñeti woun ida biña lan bubuseerun giñe, solo Dios sabe. Pero le wuribabei, aba lerengun, ka lan bubuseerun. Liabin ha lun gayarabei lan lafundehan lan bun. Buguyawati bani murusun saminaü buagu lun bafundehan lun amu. Pero liabin hamutu lafundehan bun. Hati híbiri, aba hanufudedagun, idia, aba hanufudedagun, gayara lan yebe lagu gürigia pasu yagiñe lun yagüta. Hanufudegü gürigia. Reiti nan oya lidan murusun árabu le ñein nubéi. Dan náfuridun núbiñegiñe, nayumuragun lun Bungiu lun kei laubei náfurida, lun lau lan lagiribudagüdünina, lun ligía lan nupanan lidan sun nagaragun. Porque dan ligía buga ha, hadanba wéiyeigu ya. Adiós, lubagüdün. Hola, señora, adiós, ¿cómo estás? Ligía bale. Anhein ora le tiña núguchu, neinhini adadagani. Ligía lúmatima, máhati ubou wayunagu, húchimaguni, nunca te vas a estar. Ánheinti guen le ligía, ánheinti oura le wagía guana íchigei wabagari houn. Ábaya lunti agagudúaatina lan luagu, wayabin alugurahei wamúa. Añahein saragu iduheñu, namule, gayaraati nege bun ibidiñe lan houn halíaba lan houdin ábuna aban gañein houngua lun hawínwandun ñéingiñe, aluguraha hamá hamúa. Ligíatima híyubei lan sun katei le, ladüga nidiña, adügaali wügüri sun luwuyeri katei, o seingü, seingü liabin wügüri ladügün múa. Míchugun lumuti Bungiu erei ligía lun ladügün múa. Adügati wügüri, hasta wügüri lílati, pero madügüti múa. Mámati hamuga mosu wayabin lun walugurahani wamúa ladüga múa. Ñéingiñe liabin sun le wámabei, sun wagía. Éigini, ílagu, sun tuye, luéigiñe múa liabin. Golu, lídangiñe múa liabin. Súngubei, ñéingiñe liabin, ñéingiñe liabin. Te mama moti mosu wayabin lun walugurahani wamati, lau wabagari. Súdiniti bolu wayanuha murusun luagu múa. I ñein, hagaya, gaya, murusun bachülü, casi múa. Hamuga luéigiñe fulasu bale ya, luéigiñe pinto, luéigiñe gü, mudi hagigi hara. Mudi hara, ladüga úaali múa hama. Mosu te hawinwandun, háluguni algu hóuniwagua, o houdin Merigoun, gia lamu hadeirun lébuna ibagari. Wagía le yahounbei, lúmagiñe hamuga lawa o gusunu o Limún lun yahoun, aniheingua murusun múa. But lawéinamuñegei sandi lánina seinsu, ligíatima fañagua le wibabei wadan. Ladüga aba lan wíchuguni seinsu furumiñe luéi gürigia, furumiñe luéi ibagari, furumiñe hasta luéi Bungiu, úhamuti gürigia seinsu. Kei marihin hamani nege Bungiu, pero ariha hamuti seinsu, lau seinsu, agañeiha hamuti le habuseerun. Yati abuseeruni le, múditi luagu le, megei lubéi úgubu, megei tubéi ahai, megei lubéi Garifuna duaü lan, Garifuna, weiti ahai duaü lan. Entonces, sun buiti katei le, yuuti layanuhóun luagu, yuuti lun layanuhóun luagu. Ítara liña porque anihán hamuga le ñeinbei oura le lidan amu asabalügüwa lumutiti nabu. Nadagimei tumuti núguchu, anaha ya nadagimei, i amuriaha nagei lúmagiñe Bungiu lun mawalidun lan hamuga nisaminan lun naluguni, maluguni. Ladüga le, anhein nadigimeida lan irumu le, ǘrüwa irumu lárigiñe le, sino lóuguaali neihini hamuga hawinwandun to nábunuguni, aba nígiruni lun labuduni lere, lun labuduni lere. Entonces, nagüda yamu lau ba parcela le, ítara niña para lǘhana nadegimei lidan fulasu le, pero dan bachülürün ñein kama hamuga le, nodi, nakati ñein, ñein gagei le numabei ñein kama male dabiyara lan hamuga gachugubei lun nódigimei le lǘhadiwa nadegimei ligía meme. Maluguha waméi wamúa, niduheñu, maluguha waméi. Waluguni wamúa kei luagu waluguaguña lan woungua, waluguña wabagari. Alegebagi wamúa, anahán binau fuiledu. Chóuhadina nuhan baruru numa ya, nachuguñein gia. Bueno, nua ibibina numa ñein. Casualmente mama hamuga niña ye haña. Niña ya baütina irumu, biña irumu, magañeihana bibina ya tidan karu, sino que to nábunugua na, tuguya. Nóuserubu, tuguya nóuserubu. Ye bibo no luagu me buga hagía, haigu hagía. Mafiñe buga ya. Fume hariñagun. Luagu ne ñübürigu lánigi mafiñe lun, ligía ba le convertir bei lánigi woun kei wagübürigu. Pero dan hamuga wénadubanu somu biduhe to ñübürigu houba wabagiñe. Buguya le subusiba nuati lun lasigene unibu luagu mama lan tuguya. Pero hasta togu buyau, ida luba hamuga hebi gigi enga nungua le togu tiawa núguchu usetu ganu. Mama te búguchu to. Nagai dagu bahama bale usetu mama na. Anuha tiawa. Entonces, gibeli, gibeli sagü katei gambia dagu tilida. Diga bui wabaga. Pero haucha meme wamá lun rescatar wamani, haucha wamá lun wofuduni sun le, sagü lídangiñe le wawinwandubei buga hama wagübürigu houn wasaanigu. Ladüga le mama giñe, ni aban wamá le li mama giñe lan tídangiñe feinga ya lan le wawinwanduba lan. Dan maseinsuba, anhein nihalbei bun, bunua, bunatibu, dan maseinsuba, masufurirubadi, beigu, beigu. Ladüga le amu maseinsu lun bagañeihan amu salu. Gayati, besiali duna, badabu amusu barana, bamigisiali, aha, bahinsiali beigin, bagüdau bifito, geni gouchahagini. Ouchahagina dan le neihini musu seinsu le nadeubei lídangiñe lebegi nerebete, o nasunu luagu hafein, le neihini, lóuguabei. Lun sagü lan weyu nagañeihan me úduraü. Alugua houa gali sun le ya ora le. Bueno, híbiti, bueno, hemenigi lun sagü lan weyu hagañeihaba lan. Pero nuguyati, aunque hamuga ni lan lebegi aban libu úduraü ligía numa. Neidubei, lugundugu le, ibidiñetiña nun kaba lan me megei nun haruga. Nanügau nifito, neibuga oucha. Dana chili lagi nóuchahaña hanu. Hasta 3 libu, 4 libu, 5 libu úduraü. Ligana muti un dan le hau hamá. Lagi le lóugua lan heigin, bueno, luagu. Neigin ora ligía bei. Bueno, pero salba nan ora ligía. Salba nan. Lebe tibuga 25 fiadu le lunbei nagastaruni luagu úduraü, aida ya nagi. Aida ya nagi. Ítara liña. Anheinti buen le, mahaña gürigia lun habai hóuchahan. Bueno, ña agi wauchahati, pero sagü híbiri wasaanigu dóluhali, dóluhali, laumuguya libi katei. Laumuguya libi katei. Mosu ti rescatawa lan namule. Mosu ti rescatawa. Mama nigudan, mama nigudan lau álügüdahani le, ayanuhani le, ni tiña luagu libagari, luagu tima bibagari, luagu explain wa bani un, luagu sun katei le badügübei, luagu bodi mundi nimua, luagu ibagari. Wafarenha wámagua, gayaragili. Gayaragili wafarenha wámagua, budi ídewa biduhe. Tiabin ídewabu. No, tiabin ídewabu, gayaragili rescatar wamani le, lubale uati lun lengu nu namule, nawinwandu banabu wabu. No. No. Kupaguato woungua. Kupaguato woungua. Eso, lau wati le wayohogua. Bueno, sereme, sereme, ati ge ungudina nuagu, aunque ibidiñe humá nun, pero Garinagu wagía. Bueno, chülüha momentu le lun wasubusi woungua. Bueno, enga nali bo niri hun, bueno, pero mariñagun humagei ti giri hun. No, nuguya Miguel Álvarez niri bai. Limunu nuguya. Buiti lun lakutihóun lubügü. Buiti lun lakutihóun lubügü. Mañana inta ni no, na Rosi, Rosi. Libai maestro Evaristo. Sereme, buidu lamuga hueyesu. Bueno, Bungiu huba, Bungiu haigi. No, luma meme bado Bungiu porque ligía labuemebei sun katei lun tigía mabulieidagua wamá luéi. Ligía bala wawa wogo fume wogo ora ítara. Sereme. Sereme, sereme.